Katolik shvngø̀mré rìò, shárà rì dvtit tvlē we tø̄ taq kèní pàmvrà wvng nø vtōìe. Dèni rá tiqkvt rosary rø vjúrøt pv́ngshì yv̀ngì we mvtú dv̀ngrì svng dvtit tvlēlv́m ìe. Rosary rø vjúrøt we svng 1200 mvsuq mvhøqò dvgvp kèní vjúrøt pòngí we Hamis yvdeqrì nø Maria svng shvring shvta vjúrøtshì yv̀ngì. Saint Thomas vjúrøt Hamis rìí rosary rø vjúrøt pvng yv̀ngà nø Uropa korwvng shvngbe dvshvng yv̀ngà. Sárvmàng vjúrøt Hamis rìí nø shvgùn cèwà bok 150 gùm svng ni vrv̀m røò nø dvdvm vjvng yv̀ngà. 1200 mvsuq høq ráà kvt dègà mvsháò we shvngø̀mré rì nvng Hamis rì dvpvt cø̀mrì hǿng svng jiqò nø gø lóngshì cèrìí gø mvzø̀ngò nø shvgùn cèwà 150 tvlē Vkàngpè Yesuò vjúrøt kà 150 boq shø̀n yv̀ngà. Luka 1 tut 28 cì taq muqlàng dvzv́r gǿí gø Maria svng jejú vtvng èlú nò mènà pà mvrá Vkàngpè nø nà nvng tiqdø v̄le a lò we. Luka 1 tut 42 ciq yv́ng gø nàí nø ìshøt ìgv̀n èlú nòe, nà góng taq vl cv̀mrécèí gø ìshøt ìgv̀n lú nò we wa nø jø̀mcì taq vbá we shashìe. 1400 mvzuq høq daqà kvt Hamis rìí nø Vkàngpèò vjúrøt kà shø̀n dvngì Luka 1 tut 28 yv́ng vbá we jø̀mcì svng 10 boq shø̀nlv́m shvdøng yv̀ngà. 1500 mvzuq høq ráà kvt rosary rø vjúrøtshì kè dvdvm vjv́nglv́m mv̀nggá 15 lòng shvdøng yv̀ngà. 2002 nǿng høq daqà kvt shvrúngshú pè wáshà byin Júnbó vníí nø gá lòngò mv̀nggá rì pvngwà lòng svng rà mò nø vjúrøtshì we taq dvdvm vjv́nglv́m shvdøng yv̀ngà. 1917 nøng Padima taq cv̀mré shø̀m gǿ yv́ng vmè Maria dvtánshì kè shvngøt yv̀ngà we vjúrøt kà nø, O Vkàngpè Yesuá, nøngmaqò mvrà rì svng èchutnàshà. Mvrà dø̀ngjø̀m kèní nøngmaq svng èchv́ng daqshà. Pvlacè rì kaq svng muqlàng taqlap dègúngàshà. Téwà nø nàò dvsházā jejú rà rì kaq svng gòà nø èshø̀lá bǿshà wa nø Mariaí shvngøt yv̀ngà we vjúrøt kà svng gø rosary rø vjúrøtshì we lv̀ngdø̀m yv́ng shø̀nlv́m shvdøng yv̀ngà. 1858 nøng Benedict yv́ng dvtánshì kè nà yv́ng rosary vl nì nø ngà nvng tiqdø rosary vjúrøt nì wa yv̀ngì. Padima yv́ng Maria dvtánshì kè shø̀n we nø ngà nø rosary koqkv́m mèǿngàe wa nø shø̀n yv̀ngì. Rosary vjúrøt kà nø Vkàngpè Yesu nvng vmè Mariaò vjúrøt kà rì í rvt nø jórnònggùn nvng pùngbv̀ng vl we vjúrøt kà íe. Wervt rosary vjúrøtshì we svng vpǿì taqsórí vjúrøtshì ràe. Ya vjúrøt kà svng dvcø̀ò nø mvkv́m rì nø Vkàngpè Yesu svng gø mvkv́m we nvng vbóng we íe. Katolik shvngø̀mré rìò shárà rì dvtit tvlē we tìø taq taqshìnøng we vnv̀m chv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsòl lòng laq tø̄ daq. Shvngbe svng oqà.